A ye mun ke la? Ni ke men tere ye Alla la nabi le di, muso su men ka i bolo ma a la nin, a tun di muso nin su lon. Simon ka muso nin su lon. N ye ko do fo i ɲe. Ke fila tun ka kan ka julu sara moo do ɲe. Kelen tun di 500 sara, do o 50. Alu si tun te se k'a sara. O do, a yafada alu ma. A tun di diya jon ɲe o do baake? Ɲana, men ta tun ka bon, wo le d'a kanin kosebe. I tuɲa. I bera muso men ye? N donna i la bon na, i ma n sen ko ji di. A bada n sen ko a ɲaji la k'a masusa a kunsi la. I ma n sumbu ka n ɲabe. Koni a ma ban sen sumbu la han ten. I ma n kun mamu tulu fana na. Koni a ka latikolon ke n sen kan. N y'a fo, a ka kaninteya ba men yida, o bada hake makoto. Koni makotoli ba ma di men ma, o te kaninteya ba ke. Dan te Isa la kanteya la. Isa le k'i dan, ani i la ko ka di a ɲe ka ben i ye ɲa men ma. An k'a ye ko a la kanteya tilinen. A ye tuɲa le di, ani a te ko si ɲininkala moo la. I bolo di men kan ka siyaman mafele, ka Isa la jabilikan na lamen, ani a la dakabananko kanteya. Nin ko lamiri ba, a ye ke ko i la ko ye diya moo do ɲe men k'i lon a ɲa gedegede ma, ani i la ko ka di a ɲe a kera ɲa ɲa ma. I mako t'a la k'a ɲininka a sonko ma ko do do. I mako t'a la ka i son koro nu don a ma, wala k'i jere ke moo di i te men di. Tariku men do, Isa y'a yiraka la ko Alla la kanteya faranin te an fanka lu la. Moo to lu tere muso jalakila tuma men na ka ben a la ɲenamaya koro ma, Isa k'a jusukun ye, ka jafa a ma ani k'a so a la kanteya la men te ko si ɲininkala moo la. Isa bara jafa wo nin kanteya kelen wo di i ma.